Diretora DNTT hateten taksi sira ne'ebé daudaun halo movimentu iha kapitál Dili, maioria la iha lisensa ba operasaun. Relasiona ho kondisaun taksi sira ne'ebé mak aat ona, maibé kontinua hala'o operasaun iha kapitál Dili, Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Maria Antonia hatete, taksi sira ne'ebé ho kondisaun aat kontinua hala'o operasaun iha kapitál Dili ne'e, maioria la iha ona lisensa, tanba antes ne'e sira halo ona inspesaun ba taksi sira ne'e, no konsege hapara hotu ona sira-nia lisensa ba operasaun. Taksi kinur ne'ebé mak durante ne'e ema sempre kestiona katak sira sei kontinua hala'o operasaun ne'e. Atu hatete de'it katak ba taksi kinur sira daudaun ne'e, ninia, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hapara ninia operasaun ne'e. Tanba ita haree ba ninia kondisaun la favoravel ona atu sai hanesan transporte públiku ne'e. Entaun, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hapara tiha ona sira-nia lisensa ba iha operasaun taksi ne'e, ne'e desde 2024. Ne'ebé signifika katak sira ne'ebé mak agora sirkula hela ne'e, sira ne'e sirkula ilegál. Diretora ne'e informa DNTT sei koordena ho Polísia Tránzitu hodi halo kontrolu ba taksi sira ne'ebé la iha lisensa, maibé kontinua halo operasaun hodi tula pasajeirus. Tempu badak sei hala'o operasaun ba ida-ne'e, la bele temi bainhira-bainhira, maibé sei hala'o operasaun ba iha liga taksi. Sin, taksi kinur ita haree iha ida rua mak ami sei autoriza sira hala'o operasaun tanba haree ba sira-nia kondisaun ne'e. Maibé barak mak la autoriza ona tanba sira-nia be kondisaun la permite. Sin, ba sira ne'ebé mak, por ezemplu, taksi kinur sira ne'ebé mak daudaun ne'e ita haree katak sei balu ne'ebé mak sei halai, sira-nia lisensa ami fó ne'e. Maibé nia lisensa ne'e válidu ba fulan neen de'it. Lisensa válidu ba fulan neen, wainhira sira mai halo fila fali inspesaun, ami sei haree fila fali. Se karik mak kondisaun la di'ak ona, ami sei hapara totál sira ne'ebé mak ami fó tiha ona lisensa sei sirkula. Totál taksi ne'ebé sei halo operasaun iha kapitál Dili kuaze 15, no taksi balun mós rejista ona lisensa xapa ba transporte privadu. Juliana Maria, Julião Belém, GMN.